K'aleen taq aweh chawunchelaal, re' k'ahchi' taq kooj awilom chiwach i jumeh wili. Je' wo' taq hat nuch'ihil, k'aleen taq aweh, suq taq ak'ux. Chiwach i jumeh wili wilkooj ayu' chi jenaj k'utaaj naqab'anam chi riij i cholonik chipaam i qaq'orb'al hoj aj Poqomchi', je' hoj aj Mayab'. Iraaj riq'orom chi chiwach i jumeh wili wilik kiib' ixib' qaq'orb'al chi jariik nqakapaaj on chi jariik nqaq'or chi riij i cholonik tijinik iib' chipaam i qaq'orb'al. Ru'um chi qakoj rehtaal chipaam i qakomonil hoj aj Poqon, nq'oraaj qeh aj Poqomchi', wilik i riholwachiil, i wilik i ritz'uhkjiik chaloq i qaq'orb'al chi wilik rukamaj, k'ee' holwachiil noq chi qaxilak i na ko k'achlik wach i qaq'orb'al, ma' je'? Ko nqakoj rehtaal chi nqakoj pan taq qakomonil o chipaam taqe qab'ixb'aal qakomonil aha' wilkooj pan qapaat, iraaj riq'orom chi ajwaal wach chi tijinik chi riij i qaq'orb'al Mayab' Poqomchi'. Korik jaaw, kiib' haab' chi nqak'am chipaam i nimal wach tijinik, nqilow i holohik wach b'anooj chi riij i qaq'orb'al. Ru'um i qaq'orb'al hoj aj Mayab' Poqomchi', ma' nqakoj ta chik ruwach, xa nqakanaa' chik chi je' re'. Re' chik taqe ak'un, eh ixq'un, ma' nkikoj ta chik ruwii', aha' wilik holochiil wach i qaq'orb'al hoj aj Mayab' Poqomchi'. I ma' ne'el ta chik nqilow taqe hoj aj lak'un awach taqe nakiq'orik pan qaq'orb'al, i xki'an chik i ma' nki'an ta chik nkilow chi riwach taqe cristiano, ma' nkikoj ta chik ruwii', nkiq'eb' taqe i riholochiil i qaq'orb'al hoj Mayab'. Kuruman chi naqaye'em ruwii' i qaq'orb'al Poqomchi'. Ru'um re' qaq'orb'al re' kikanaam chaloq i qamaam qati't, kuruman chi naqatijem qaq'orb'al ru'um pan ju'jun chi ab'ixb'al qeht'al chi jenaj q'orb'al inq'orarik. Je' rikab' ayu' pan qatinamital i hoj Chi B'atz' re' qaq'orb'al, wilik i Poqomchi', wilik i Q'eqchi', wilik i Achi. Ru'um aj re', kuruman chi naqaye'em ruwii' qaq'orb'al re' hoj wilkooj pan ju'jun chi qatinamital. Re'ka xiq'or i quch'ihil chi chipaam i nim laj tijinb'al inkik'uhtaaj qeh i tijinik chi riij on ritusariik wach i qaq'orb'al. Korik re' hoj qojchol Poqon, hoj aj Poqon, xa re' la' rilik ruwii' noq inqaq'or chi hoj aj Poqon, pero ma' qeht'al ta ruwii' i tz'uhkjiik on i ritz'ihb'jiik on i rikojariik i Poqon. Ma' re' k'ih pech nqaq'oroq, hin aj Poqon, pero chatz'ihb'aaj nko'q taqe qeh, ma' kinchol taj kinko'q i hin. Iraaj riq'orom, re'ka kiq'or qeh chipaam i nim laj cholb'al chi re' qaq'orb'al Poqon ajwaal chi tijiljik, chi choljik riij, ajwaal wach tusariik wach chi holohik reh chi ma' nsahchik wach i qaq'orb'al chipaam i qakomonil. Nqakoj rehtaal chipaam taqe qab'ixb'aal, pan qapaat wilik pech noq nqak'ax wach q'orik pan tokoom chik q'orik, ma' re' pan kaxlan q'orik, re' qaq'orb'al hoj nqaq'or chi ma'xta kamaj on ma' nkamanik ta qeh, xa naah re' ma' re' ta chi re' narikamanik qeh, re're' riwii' qaloq'il, re're' rik'uhtaaj chi hoj aj Mayab' Poqomchi', re're' rik'uhtaaj chi re' hoj wilik jenaj i kikanaam qeh qatuut qajaaw re' wilik riloq'il, ajwaal wach i hoj chi naqilom, chi naqayew riwa'riik, chi naqayew rik'achariik reh chi nariwih'ik juneliik chipaam i qakomonil, ma' je'? Korik jaaw, re' hoj aj tijinel, re' chi jariik nqakapaaj hoj chi hoj aj tijinel. Chi qamaj qeh hoj aj tijinel chi nenqilow i ruwii' i qaq'orb'al hoj aj Mayab' Poqomchi'. Chi jariik nenooj qak'uhtaaj reh keh taqe ha'lak'un chi re' hoj ma' nqakoj ta wo' qawii' i hoj aj Mayab'. Ma' nqak'uhtaaj ta ruwii', ma' nqilow ta ruholochiil chipaam i qak'achariik. Chi nakapaaj hat? Nk'ul taq pan ak'ux noq re' taqe nimaq laj k'uhtanel nkiq'or, jenaj i riq'or chi reh chi re' ha'lak'un ne rutijej chi korik i tijinik, peet peet re' aj k'uhtanel nareht'alim i chi jariik rutijej i ha'lak'un, aha' npatinik wii', nareht'alim i k'uhtanel chi jariik nb'an pa rab'ixb'al, narutijem chi jariik kanamaj cho reh i ha'lak'un ru'um rumaam rati't. Je' re', re're' wilik pech noq re' ha'lak'un keht'al. Wilik pech noq re' taqe aj tijinel re' chik i keh ma' kireqem ta chi riij on ma' keht'al ta. Inikoj rehtaal chipaam i aha' kinkamanik wii' chipaam chu'nchel yuq'ul i Purulha'. Re' taqe aj Poqon wilik ra' ri'sil kuuk' rik'achariik i kiq'orb'al eh je' i kiwii'. Qakoj ti chik rehtaal chi re' aj Poqon wilik riloq'il i riq'orb'al eh wilik riq'orb'il i rib'anooj. Iraaj riq'orom chi re' jeno'q aj tijinel nenooj pan tijinb'al iib', re' taqe ha'lak'un na cho kik'uliik chi tijinik, re' aj tijinel narib'anam riq'orariik chi holohik eh naruk'uhtaam eh reht'al oq ruwii' ma' xa ta nerutz'aq je' b'ila' re' on je' wili bat b'ira, ma' chi taj re're' nariq'orom chi reht'al. Ru'um re' je' rikab' i hoj winaq, nawik'raj taq chi hoj aj Poqon, pero qatz'ih riij i qak'achariik, qatz'ih riij aha' xojtz'uhkrik chaloq nik' nimaal, nik' i kamanik, nik' nimaal i b'anooj chaloq b'anooj chi qiij, yohb'al wach, ma' je'? Chi re' hoj naqakoj qiib' chi kamanik chipaam, ma' re' ta nqaq'or chi re' qapoqon neb'aa' on nqaq'or Poqon ma'xtaj. Re' Poqon wilik ruk'achariik, je' ruwii' ruuk' i ruwii' rajche'il, je' ruwii' rutinamital, je' ruwii' ruuk' ricristianoil, chu'nchel iraaj q'orom wilik rukorkiil eh wilik ruloq'il i qaq'orb'al, ma' je'? Korik, wilik nik' wach ruq'or i jaaw reh wilik ruwii', pero re' hoj, hoj ak'un, hoj ixq'un, ma' nqakoj ta chik ruwii'. Re' hoj ar nqilow chi ma'xta chik ruholochiil i qaq'orb'al hoj aj Mayab', ma'xta chik i ruholochiil chipam i qatinamital. Re' hoj, hoj ak'un ma' nqa'n ta chik chi holohik chipam i qatinamital. Jenaj taq nwaaj niq'orom aweh, chawilow taq, yu'naak, ne napahqaaj jeno' k'isa' kamaj, ne nawaaj jeno' k'isa' kamaj reh chi wilik jenaj, ne nak'ul jenaj k'isa' tojb'al rikuxik ju'jun chi poh. Chi jariik ne nkipahqaaj aweh yu'naak taqe patrón? Ma' re' ruuk' patrón on ruuk' taqe kamanik chipam ju'jun chi ch'uq re' wii' chipam qakomonil re' nkil riij i qakomonil, re' peet nkipahqaaj chi wi tichol poqon, wi aweht'al i no'jb'al, i kino'jb'al aj poqon. Eh wi re' hat ne naq'or hoj, iraaj riq'orom chi na awojiik kuuk' taqe aj poqon, eh re' aj poqon nakiq'orom, wilik jenaj ajaaw chalik chi qaxilak, iraaj i jenaj no'jb'al ne quuk', eh suq naqaq'or reh aj poqon. Eh re' taqe qas qachaaq' suq kik'ux na cho kik'ulik, nakireqem chi riij i naq'orom hat, on nareqem wo' chi riij i nakiq'orom i keh. Chi je' nk'ulurik yu'naak noq ki'ooj kuuk' xa reh reh wach kamanoom, eh wi re' taqe qas qachaaq' poqon taqe, eh re' nponik chi q'orik kuuk' aj ma' reh tokoom chik i q'orik rib'an. Eh re' qas qachaaq' xa nkib'iraj, eh wi je', wi xkireq on ma' xkireq chi riij, pues, xik'ik chi je' re'. Pero ma' re' ta naq re' ajwal wach, re're' nkisik' taqe i el kamanik, ma' je'? Korik. Holohik ta naq ayu' taq pan qapaxiil, re' taqe aj tijinel nkikoj naq ruwii' i holochiil i qaq'orb'al. Wilik taqe aj tijinel ma' nkikoj ta chik ruwii'. Re' aj tijinel ma' rukoj ta ruwii', nik' wach narukoj ruwii' i ha'lak'un? Ma' ne taj, ma' ne taj. Re' hoj aj tijinel wilkooj pan tijinik chi riij i qaq'orb'al hoj aj Mayab'. Qakoj ruwii', qilow ruwii', qilow taqe riholochiil pan qatinamiit i qaq'orb'al hoj aj poqon. Kurman chi naqaye'em ruwii' qaq'orb'al ru'um re' xkikanaa' cho qeh qamaam qati't, reh chi re' hoj achikoj yu'naak chi tijinik chi riij i qaq'orb'al, reh chi re' hoj ne qoh'ooj chupam taqe ab'ixb'al reh taqe qatinamital, ne nki'an kik'uhtaaj quuk' eh re' hoj ne nqa'n qak'uhtaaj kuuk' chi korik. Je' re' ne nqareq chi riij i ju'junal qaq'orb'al eh ne nqareq chi riij chi jariik jeno' kapewb'al nqaaj qab'anam. Eh re' hin nipahqaaj aweh hat quch'ihil chi riij chi naq naq'or hat, naq'or keh taqe qas qachaaq' wili re' chikoj kilom, chikoj kib'iram, ma' je'? Chi naq jariik nraaj naq xb'anarik reh chi re' taqe qas qachaaq' ne qojkitow chi riq'orarik chi quksaj i poqon? Korik. Hat taq tuutb'ees, qayeew ruwii' i qapoqonchii' pan qapaat, eh je' re' wo' ne i qaha'lak'uun ma' ne ta nkiq'eb' i ruholochiil i qaq'orb'al. Re' qaq'orb'al holohik. Xa re' la' chik taqe hoj i ma' nqakoj ta chik ruwii', nqaq'eb' ruwii' i qapoqon. Ru'um aj re' nuq'or taq aweh, hat taq aj tijineel, qilow ruwii' i holochiil i hoj aj poqon. Chi kamaj qeh ne nqaq'or hoj aj poqon chi ma' ne ta nqakoj ruwii', ma' chih ta, qakoj ruwii' chi je' re', re' qapoqon holohik ne rub'an eh ne ruyeew rochiil chupam i qatinamital ayu' chi B'aatz'. Kurman, je' re' naqaye'em ruwii' qaq'orb'al eh naw ma' re' ta xa naqaye'em ruwii', naqaye'em ruk'achariik. Re' hoj, hoj k'achareel ayu', re' hoj naqab'anam chi re' taqe ju'jun chi k'achareel chalik rib'an k'ihik nki'an taqe ha'lak'un, koq' ixq'un, k'ihik nki'an chaloq, naqak'uhtam reh eh chi ma' ne ta qaq'eb' aha' wilik kikanam qeh qamaam qati't. Eh re' hin niq'or chi kurman wo' hoq chi ilarik wili chipam i qakomonil reh chi tow taq qiib', qayeew taq qiib' pan q'orik, qamol taq qiib' hoj aj poqon, ma' qojk'ixik eh ma' qojyo'jik, wilik i qano'jb'al, wilik i qaq'orb'al. Ma' nqayeew ta ruholochiil pan qatinamital, eh ma' nqakoj ta wo' ruwii' pan qatijinik. Qakoj ruwii' chi je' re' ma' ne ta nsahchik wach i qaq'orb'al hoj aj poqon. Je' re', hin nwaaj niq'orom keh tuutb'ees ajaab'ees reh chi re' peet k'uhtanik nchalik pan paat. Awuuk' taq i hat, hat taq qatuut, hat taq qajaaw, re' taq i hat peet i nayeew qeh k'uhtanik. Nqatioxej taq aweh, xojab'iraj taq, qaaj qakanam ha' taqe quch'ihil reh chi ne nqato'b'eej qiib' je' re' pan komoon, ne nqayeew rik'achariik i qaq'orb'al hoj aj Poqomchi'. Nqatioxej taq aweh.